प्यारा दोस्त ना, वैसे हर आदमी चाहे कि भगवान, म्हारे पुलिस, म्हारे कोर्ट कचेरी अने अस्पताल, इन तीन चीज से बचई दीजे, तो जाने गंगा घोड़े नहायो न्या की जगह चारी धाम करिया। पर कदी-कदी स्थिति असी बनी जाए कि नी चाहते हुए भी हमारे वाँ जानो पड़े, जाँ जानो हम चावां ज नी। अब मित्र हुण, कई न कई असो, कई न कई मानसिक टेंशन बढ़ानो कि म्हारा माथा की नस न्या की जगह, मतलब, दन में दो-तीन बार एकदम से ऐसी तड़ड़, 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 जैसे बड़ी लाइन का तार करे नी, असी करंट बिल्कुल म्हारे हलई दे आखा के। तो भैया, एक-दो बार हुयो तो हुयो ने कि यार, बहुत मामलो, हूँ थोड़ो डरी गयो ने, मैंने घरवाला के की, ते के अस्पताल जा यार, दोस्त ना के की, तो सब म्हारे अलग-अलग अपना-अपना अनुभव का हिसाब से डॉक्टर बतावे कि भैया उनके कई कजा कहाँ का डॉक्टर बोले, उनके नस का डॉक्टर के, तो उनके बता यार। तो हूँ इंदौर का नामचीन डॉक्टर कने जाने का लिए तैयार हुई गयो आखिरी में हारी थकी के, क्योंकि हूँ जानो तो नी चाहिए तो, चाही तो रह्यो थो कि भगवान म्हारे अस्पताल से बचाजो। पर भैया कई न्यूरोलॉजिस्ट, हालांकि अपने इंदौर में बड़ा-बड़ा, बहुत बड़ा-बड़ा न्यूरोलॉजिस्ट ना है भैया, जिनका कने मतलब है नी पेशेंट ना मुआए नी, अस्पताल में जइन देखो तो अपने समझ में आए कि अभी तक तो अपना ऊपर विधाता का चारी हाथ था, असा कि अपने सेज में अस्पताल को काम नी पड़्यो, पर अब पड़्यो भैया। तो न्यूरोलॉजिस्ट महोदय कने गयो, उनने म्हारी सब समस्या पूछी लेन, उनने जांच लिखी दी कि ब्लड टेस्ट करा ला, ने ये तुम्हारा कई वा एक मशीन में रे, भगवान कजा कई के, उको नाम अभी म्हारे याद आई जाएगो, ने मशीन का अंदर मनक के भर दे। अने फिर उनमें से वो मशीन, अब हूँ, आइमी से जान पिचान निकाली मैंने कि यार कहाँ की जगह सस्ती होएगी। तो एक भैया ने अपनो जान पहचान को परिचित मिली गयो, उनने कियो नी फलानी जो है कि पैथालॉजी पे चली जाजो, ने म्हारो नाम ले दीजो, तो वहाँ डिस्काउंट हुई जाएगो आपके। तो वाँ गया भैया ने उनने 5000-5500 जमा करई लिया म्हारे। हाँ, ने कई एमआरआई कि कई के है, वो कई एमआरआई होती होगी यार, भगवान जाने। तो वो म्हारे डॉक्टर साहब ली गया ना कमरा में, कमरा मतलब ऐसा चारी तरफ से बंद के कदी सुई भी पड़े उकमें तो आवाज आई जाए, बाहरे की कई आवाज ही नहीं आए। ने हूँ थोड़ो घबराई भी रह्यो, ने डॉक्टर साहब के मने की, डॉक्टर साहब, इनी मशीन में, भई हूँ घर से कोई के साथे भी नहीं ली गयो। तो भैया डॉक्टर साहब के, "कुछ नहीं, कुछ नहीं, आप तो आराम से लेट जाओ, ने 2 मिनट का काम है।" ने भैया ये तुम्हारे हाथ में, मने की डॉक्टर साहब म्हारे तो के देखे नी डर लगी रह्यो। तो उन्होंने वहाँ हाथ में एक गेंद पकड़ा दी ऐसी, और तार से बंधी हुई थी वह गेंद, के कि अगर आपको कुछ परेशानी होए तो तुम ये गेंद दबा देना, तो मैं आपको बाहर निकाल लूँगा, ने फिर तुम सुसमले हो जाओगे, अपन फिर वापस कर लेंगे। म्हारे नाम पक्को याद नहीं रह्यो, पर हाँ, हुई सकतो एमआरआई ज हो। अब भैया, म्हारे सुवाड़ दियो ने ऐसा हाथ पग ना में सब में ऐसा कड़ा ना लगई दिया, ने मुंडा पे भी असो हेलमेट लगई दियो, मतलब अपन हली नहीं सकता, या समझी लो तम। ने हली नहीं सकता, ने म्हारे ने मशीन का अंदर भर दियो, ने वो हाथ में गेंद पकड़ई दियो। अब जैसा ज हूँ भीतर गयो, ने वो मशीन कदी म्हारे यूं खेंचे ने कदी न्यू खेंचे ने कदी न्यू खेंचे ने कदी न्यू खेंचे। अन भैया, वो कान ना में स्पीकर ना लग्या, ने ऐसे टपला ना की आवाज आये, ने इंदारो घुप वहाँ की जगह ने कई भी दिखे नहीं, सांस लेने में भी म्हारे ने असो लगे कि देख जरा भगवान, देख जरा सांवरिया, देख जरा सिंगाजी महाराज। अने मने कई करूं, कई करूं, तो घबराहट से बचने का लिए हनुमान चालीसा अने रामायण की जितनी चौपाई रही थी वी, अन जाका-जाका भजन ना याद था, धीरे-धीरे वी सगला भजन ने फिर हनुमान चालीसा दोहराई दियो। ने कम से कम 10-15 मिनट हुई गया। ने इतना मान को घबराई गयो हूँ, वा गेंद चप दूँ तो कोई वे डॉक्टर आवे नी कई, डॉक्टर ने आवाज भी लगाई मैंने, तो "हाँ बस हो गया, हाँ बस हो गया।" ने उनमें से ऐसा अलग-अलग तरह का डपला, डपला ने कई संगीत ना बाजे। भैया, 10-20 मिनट बाद उनने जैसे तैसे हेड्यो, ने उनी गेंद चबदने से तो कई फायदो हुयो नी म्हारो, कोई आयो नी, ना कोई ने म्हारे बाहर हेड्यो। ने फिर वा रिपोर्ट आई, तो वा रिपोर्ट आई, हालांकि बाद में तो नॉर्मल ही ज आई रिपोर्ट। ने डॉक्टर साहब ने कि बहुत टेंशन था तुमको, कर्जा ज्यादा कर लिया क्या? तो उनके नी, नी, ऐसी कई बात नी है साहब। अब अपन उनको की दां कि हाँ कर लियो, तो कई डॉक्टर कर्जो थोड़ी दी दे। ने डॉक्टर कने असी कई दवा गोली है कि ये तीन टाइम गोली 5 दिन ले लेना तो कर्जा उतर जाएगा। अपनो करियो, अपने ही भुगतनो है। तो मने की नी, नी, डॉक्टर साहब, ऐसो कई नी है। हाँ, तो ये तुमको स्ट्रेस है, तो ये दवाई गोली लिख दी मैंने, ठीक हो जाओगे। वो दवा गोली ली तो दिन में भी नींद आए, हालांकि 1 महीना, सवा महीना बाद में हूँ अब थोड़ो स्वस्थ है, ठीक है, पर यो असो अनुभव जो म्हारो। एमआरआई ज कहता होगा नी, तमारे याद है कि वो एक ऐसी गोल मशीन रे, उसमें भर दे। अगर आपको याद हो तो कमेंट में जरूर बताओ जो ने मशीन को कई नाम है। जय श्री राम।